Kheak tüku, atsührü khülang chingnü ki khümde, shepü limro arangbe ki de la, shepü Atungpuh yakzan ching tsahchonü müngühmühi. Shepü api khümbo tsahcho, shepü Atungpuh atriki nü api yimchonü müngühmühi. Arünü amüi she müthrimung. Arünü api khümbo ching tsahcho. Nünü nü yakzan thiyu ronü azahshihpü isaki thiyu khümji. Ha khümji. Isanü akhiukpü lakhi jihchoh, mungshi khülang atrükhi, shi khülang thürükheak thüning, atrük khülang shenü ki, shepü limro arang mükheahde lah, shepü Atungpuh yakzan ching tsahchonü mung